Nɛmɛ Nyaŋ Thiaŋ Podcast, cakɛ duny jɔkɛ yɛ kɛ episode mi jadid, walɛ cakɛ yɛ nöŋ episode mi dɔ̱diɛn. Cakɛ ben kɔn dan dɔk ŋäc yɛ nɛy bɔnɛ wän. Sura ba ku lat ɔ walɛ. Ɛn ba ku introduce a gat. Bia kɛ muɔy nɛy tham, muɔy nɛy tham. Ɛn bi nɛy lat ɔ walɛ, luaŋ a dee ran a lar ɔ tëk ni ci kɛ thok wany dee lar power of saying no. Yes, I. Power of saying no. Luaŋ a dee ran dɔ dee ran a ɣer kɛ jɛ. Ci di dɔ di lar ci gɔr kɛ jɛ. Ci tëk mi ci ben. Ŋu dee luak mɔ. Ka ŋu dee yar kɛ jɛ mɔ. Yeah. Ci ŋi luak ba ka mi ca i̱ ci jɛ bɛ na mɛna. Mi lar ɔ yes. Ci lɛ lar going with the flow. Gama la wi̱n dho̱ kɛ ŋun di jek thin da benefit ni. So gɔaa wä dee ran, dee ran wä no, ki gɔaa wä dee ran wä yes, kä ti dial ca present kä jɛ tɔ. Whether kɛ nyiŋ relationship kä, ki kɛ nyiŋ boundaries kä, ki kɛ nyiŋ mu, ɛn duɔr. Mani kɛ nyiŋ lifestyle kä. Mɛ ci a approach. Di ka approach de, di ka approach kɛ no, di ka approach kɛ yes. Kä gɔaa lɔŋ wä dee te te di muc ka priority. Te ci dee muc ka priority. Te jɛ ku no rɔ gɔr. Yeah. The main important lɔŋ ko saying no, important lɔŋ ko sometimes, you know. Mi dɔŋ mi te mi lal gin tam. Let's say, ci kɔn ka rar. Gɔr drink, kä yɛn ci lɔ dun ca te gɔr in drink or something like that. Just because cɛ jɛ wä can drink, kä ci a drink. Cɛ dee ku yes. Cɛ dee cu kɛ flow. Cɛ dee ku flow ku ma bɛ tɔ bia yik ku. Wala ku dɔŋ ma, mi te mɛ gɔga. Cɛ dee tu tin ma. Wa dɔŋ dee gɔga ni dial ma. Dɔŋ dee gɔga ni dial ma, yeah, 'cause you have the ti dee choice, yeah. Ti di kwa lar no, yeah. Mi te juk lɛl mɛ. Yeah, 'cause cɛ dee la Mister Yes. Mi ran kɛ lo ran te ŋa ti ka idea, by the way, 'cause tɛ ram mi di lar tuɔɔk ŋak tuɔɔk nɛmɛ. Ɣöö nhɔkä nɛmɛ na. Ti ɣöö nhɔk in tɛm. You understand me? Cɛ ɛn guar ɛn a gɔr nɛn a gɔr guar, te ta̱a̱ thin ŋuɔ. Ni gɔr ni nyam te puɔ̱ny wala nyam kiwɛ wala nyam te. Cɛ dee ɣöö ti kɛ kun nhɔk bäŋ. Yeah. Ɛ normal. Yo, I'm just saying. Just saying. Yeah. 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 Gɔɔ dee ran te kɛ no rɛy te kɛ. No, kɛl. Bi gaŋ kɛ ti ŋuan. Bi rɔ naŋ thin kɛ ba ba. Kɛ nyɔk. No. Bi jakɔ bi rɔ prioritize. Yep. Bi nyin ko tin goro di la, kɛ di la nyam. Kɛ nyɔk bä no. Bi yi muc kɛ boundaries na. Ko cäŋ ran dee ben kɛ yak da ki dee ben kɛ duɔm dee yi ba bul kɛ bi kɛ ni luɔt ŋa̱c. Bɛ ŋa̱c ko la no la. Bi tekɛ boundary. Ya, bi tekɛ boundary, na ya. Mɔ yɔ bɛ jɛ wä no̱ŋ ŋɔ ba yi respect. Respect no̱ŋ kɛ jɛ. Thilɛ mɛ ba cua bana no̱ŋ ni yi ba cua yɔr kɛ jɛ. Ba ŋa̱c jɛ jɛ ti kɛ boundary. Luth tin ci kor. Ba ran jɛ ki nɛmɛ. Ni jɛ cuŋ ba cɛ ni tɔk thil. A luɛkɛ. A nyɔk. No. Gɔaa kɛ ta̱a̱ puɔl a puany kɛn ta̱a̱ cieŋ a dɔ. Ko tëë kɛ ti di la. Ti ko ci ran a gɔn thɛk. Ci pressure, peer pressure, yeah. Kä nɔmɔ dɔŋ mi dee puɔl puany di dee a wi̱i̱ yar, dee a wi̱i̱. But mi ci no, mi ci lat. Bɛ puɔl puany di bɛ lɛli. Bɛ gak. Ko ci rɔ dee mat kä ti kɛn lɛlɛ. Ti kɛn i̱ car. Ci ko ci rɔ dee mat kä activity ni ci rɔ dee lɔ puany do. Ti car lɛ ni wan bä. Ti car lɛ ni wan ci kɛ mat kɔn ni kɛ ŋun. Ti dee ni. Bi ni wä gaŋ kɛ wä dee. Ci bu kä tiŋ ni kɛn car di wä kɛ jɛ ni wan. So ba dee ran te kɛ nɔ. Ni yin ti ŋuan dee yin kɛ. Yeah. N suk ma. Gaŋ ran ti ŋuan for real, yeah. Kɛ ta̱a̱ ci la kɛ jɛ. Ko ran gɔaa bi tekɛ rules and principles. As you said, when, like, no̱ŋ respect mi di̱t ɔ ti kɛ wut sɛ la bɛ te riɛt, ɔ bɛ te riɛt ɛ kama lɛlɛ ni cɔ. Jɛn kul ti ŋa kɛ dan ɛ buɔc or something. Mi ca ti riɛt sometime mɛ nɔ, kɛ rɛ mi te mi lat kɛ mɛ nɔ. Mɛ kɛ mi te mi ca lat bi ku lar ɔ, mi ca dun ɛ ca lat ba. A lu te ni la wee ni. Ca mɛn de lar ya kɛ thuŋ lar. Ka cak ca lat ba ka. Ɛ lar ɛ. Ɛ ca duɔl lar wee. Ka ma ka la kun kɛ dun. Kɛn, by the way, ɔ kɔr. Na ro da ɔ ka ma kɛn ɛ lɔ da kɛn ɛ ŋa̱c. Na ro la buɔn ni ɛn. Some people, jɛ mɛn lat dɔ. Nak ti mi di lar. Ai ne mi di lar ti dak tung lar. Dak tung lar. Nɔmɔ ni te lɔŋ an ŋa̱t ni. Ram ka dian ka wi na ti ka ken dian. Ram mi jɛ dɔn na ram mi. Nyɔk thɛ inɔ na ya kɔ bi time di bi manage kɔ. Wä te than a bala yɛth kɛ nɛ yɛ ka thɔr biɛl nɛ ti. Wa dɛŋ a dɛ bɛ gɔn yi kɔn dɛ te ni la na yith. Ji̱n ta ŋa̱c tuŋ ŋa̱t ya ya. Mɛ ku yinɔ la ya gɔn kɛ kä jɛl dɛ rɔ kɔak kɛn car. Ba time di ba wä consume kɛ te kɛn go̱r di la. Ni ji̱n jɛ ni a can a ba. Can a ba kɛ ma kiɛn plan wä. Te ni nɔ kɛ ma kiɛn plan. Mi ci ruɔt ŋi̱i̱c kɛ wä lan ni wä lar rɛy tɛk nɔ. Ai ya kɔ bi time dɔ bi tit. Yeah. Ɛ imu kɛ third time. Kɛ extra time bi jek rɛy. Inyim kɛ ni wä thiɛn bɔn dɔ. Yes. Kɔ bu nyɛ mɛnɛ, I will not do this. I will do this. Kɔ bi nyim bi prioritize. Bi time du manage kɔ. Bi manage. Ci time mi ci lar te gua bɔ thun run mɛnɛ. Ba ibu jɔ na gɔ. Bi plan wä pal yi kɛ thun pal. Bu share. Ci time waste. Ci time du wä run plan du ma ci lɛl bi naŋ kɛ run bi la kap kɛ run. Run bi mi dɔŋ li nyɔk a ben ba bi la nyɔk a lɛl ba ka. Jɛn wä thilɛ jɛ time, jɛ time ni di lɔŋ kaman nɛ. Ka ba. Kɛn kɛn ba buli tɔ. Ni ila thɛn ni kɛn ila ba mɛ rɔ ba. Ni ma ben. Kiko thilɛ kɛ mi lɛt kɛn ka rɔ diɛn. Wä kɛn kɛ jɔm. Ni pay ran a par wecɛ mɛ dɛ ran la kui̱dɛ. Ko wä ni kɛn kɛn kɛ flow. Ci nɛ ma ben ci na wä thɛn. Ci nɛ ma ben ci na wä thɛn. So kä thilɛ kɛ guer bä rɛy tɛkɛ. Thilɛ kɛ guer ko bi time di ko lɛt ko period di ko lɛ jɛgɛ di ki bi time di mɛ ŋgɔ di lɛ cara period di jɛgɛ di. Mula cɛ wuna yɔc kɛ ni gua ba inyɔ yɔc gua ba inyɔ yɔc gua ba man rɔ kana ba man rɔ kana. Mu bulaŋ. So gua dɛ ran tɛ kɛ nori tɛ kɛ ni rɔ ko bi lar dɛ, ah, na ma cɛ na la dɛ. Ma cɛ na gor. Ni mi ca lɛ na wun. Ah, brand. Ram ni lar. Cause like it's for your own good. So jiran yes dɛ la do but you know sometimes. So but na condition in good. Tɛ gua di ka flow thin. Yeah, tɛ gua mi ni wun ka thin. But ci di ku lɛl yɛl a jɛ lat du. Tɛ jɔ canɛ mɛ, let's do it. Let's go. Ji̱ li̱w kɛ ŋa̱n ni cɛŋ. Ta ga go lo. So episode anɔmɔ di a bɛ cɛk alɔŋ kɛ yɛ. Ci nɛ lan ni jɛ ci nɛ ral rɔ kä jɛn ŋa̱t mɛ tɔɔr mɛ kär. Kä mɛ dɔ̱diɛn bɔn go̱r nɛ yɛ wä di nɛ nɔ ti ji̱ diɛn di nɛ kɛ lɛ cɔal kä podcast dɔmɔ. So mi guici te rien mi di la bi lar community te rien mi di la bi lar ŋuɛnɛ. Ti mi go̱o̱ri di kɔn la bi muɔ̱ŋ kɛn nyiŋ kɔn ti kɔn nörä. Ya. Kɛn ɛ open. Kɛn ɛ open di nɛ inbox kɛ jɛn page dɔn amɛnä di nɛ time ku ma ca cuk kɛ jɛ di kɔn ku la bun but kel. Wa. Ya. Na lɛ na bɛ. Tëë ni la ŋuɛn la tu goro dara. Ya ya. Na di ran bro. Tëë ni la kan ka gi ci kɔn ko bɔn ka. Na la fan kan ka public. Ya ya, for real. Ya la la. Te liɛn ka guic te ci ne ka mention te mi ti lɔc lo̱ŋ mi go̱o̱ri dee lar. Ji̱n puɔ̱ny dee ben a dee la bi lat. Ki kɔn lɛ la ben. Te ke episode kel ya. Edel. So page dan ama te ne ke ŋa̱rä do te ne ke YouTube channel wänä. Dee yɛn ɔ subscribe. Jɛn gua ben a video ti bar bar ben a ka lathin. So yeah, a jɛn ci nɛ nuɔ̱ŋ yɛ walɛ ɛn kui̱ topic ama tɔɔdɛ mɛnɛ.